Conversamos. Di ñöhu̱. Ga du̱ꞌmi nꞌar ꞌraꞌyo nzaki. Hanja gi jwadi gatho ar ora xiñho? Hingi hei, di o̱tꞌe ngatho ar ora xiñho. Di nangi ꞌrato made ya ora. Pe yogoꞌö nꞌa xuditho? Ir ꞌbe̱fi ndu̱i ya 10. Hö, pe totꞌi ar xudi di tihi, ne di o̱tꞌe ya ñꞌöni. Kjwa ma me̱ti. Ta̱tꞌi ya pa? Ndemhö, ke hö. Ar Anche ar tsuxnzaki, ne kar ndoꞌyo ar tsuxnzaki. Mꞌe̱fa ar hmöte xi e̱, ne nꞌar zimuxudi hingi hu̱. Ko ngengu̱ga, gatho xi mpa̱ti. Ar hmöte xi mpa, ne ar zimuxudi njangu nꞌar hñuni nxo̱ge. Mahyoni gi tsuni ir nzaki, ho̱nse̱ di pe̱tsꞌu̱he nꞌatho. Ma bötsi xi tsa̱mbi da nangi xuditho ne da nixtꞌri ko nugu̱ga. Pe ma tꞌinxu ne ma tsꞌu̱ntꞌu̱ handi ar telebisión gatho ya xudi. Ne nuꞌmu̱ ya xudi ma ꞌbe̱hñö hinda tsa̱ da gu̱xkahe jar ntꞌotsꞌi. Njapꞌu̱ pa̱s, ga po̱ni ja ma ngu nꞌa xti mösꞌu̱ ngutꞌö, ne di yowa di pa ja ma ꞌbe̱fi. Nupya di o̱de. Ar xudi ga du̱ꞌmi nꞌar ꞌraꞌyo nzaki. Pe yogoꞌö ar xudi? Ar xudi ar nhwebe. Ne nꞌar ꞌraꞌyo nzaki nzömpꞌu̱ du̱ꞌmi ya nonxi.